Bienvenidos a Kichwa Digital. El tema de hoy: el alfabeto. Alli shamushka kapaychik. Kunan yachakuy: Llika. Las vocales. Uyarikuna. Las consonantes. Uyantinkuna. A, a. I, i. U, u. Cha, ha, ka, la, lla, ya, ma, na, ña, pa, ra, sa, sha, ta, tsa, wa, ya, za. Visítanos en www.kichwadigital.com.